Tanışıvxha vallah evle, Banavşa bacı. Nene senee yedixha, do, familiya, her taraflı, etraflıca. 45 godıl zı yedixha, yixhana Azerbaycan, dəv'ə g'attipxhıniyng'a. Geeb dağamna vaxt vuxha mana. Qaçqınna, giyce, hamanika geeb qorxulu yixha. Neyse de, hamançe arkınna zı şkoleeqa, пятый класс g'attipxhın, 57 godıl qarına zı xiveeqa, Dağıstaneeqa. Dakk qabı çetiniyvalla vuxhayqa gora, da, da, xizanıka dakk qayıb. Dolanmışivxhes inyaa vukkan. Xivee inyaa ıkkanaka inyaa dolanmışoxhe deş. Kimin Astarxanbışeeqa, kimin Maxaçqalaqa, Colkayılqa, mane musvalqa dakk yizda qiyğa mane Colkayıl ıxha. Colkayıl şaqa xaybıniy vodun. Hem saat otkul otkul şa vodunbı deş ilyakkana deşdi. De 57 godıl de zınar qarına inyaqa, mançile qiyğa 63 godıl davatbı ha'ı. Uşaxaaşina yed yixha, uşaxarıb Allahılqa şukur. Harınıs sa sanaat huvuna adamee. Qətqa'ı, harın harınıs sa sanaat. Kimına mə'əllim, kimına buxgalter. Həşde manbı eyyana sağ olsun, var olsun. Uşaxarıb yimaşe bir vobunbı, k'ırı hele. Mugay toşe mu, q'öyre vorna Moskvee yizda gade həşde. Şaa işlemişoxhe ca, xaybıd ca, coyub ca. Enke xərna inyaar. Mana sa, q'öyre şaa. İçer yoq'uyre vobunbı, yoq'ursana inyaa vobunbı. Həşde de sanaatbışiqa gora de deşod, sanaatbı ha'a deşod. Mana xərna английский qattı kon yizda içiy. Kalmıkiyel işlemişiyxhana mana 40 лет mu, 35 лет mu, Kalmıkiyel işlemişiyxha. Geer do yixha, geer передовой yixha. Moskveençe cad mang'ıs orden mu qadı. Yugra işlemişiyxha məktəbee. Kalmıkiyee. Həşde de manbıb koçmışivxha qabıynbı inyaqa, çetiniyvaliqa gora. Həşde de harna sa xizanna sahibar vobunbı, harna sa xizanee. Azri cüdveşi yıksal xebdesın sen, mang'ee İslam mə'əllimıka aile qurmuşav'u. İslam mə'əllim neyin ki yugna mə'əllim, hamur gıriyat kani aileni xərnı ıxha. Banavşe adeeka sacigee manbışe yighıyre uşax ç'ak'av'u. Manbışde gırgınbışis yugun qətxiy huvu. Evleetta hav'u. Xiveeqa qarıyle nene işbışil işlemişivxha xivee? Suval, Kalxozçiy, kalxozçiy. Haman yı'q'əlne işika sana. Yı'q'əlne işika sana. Hiççud ıxha deş, yıkım kalxozın helen ıxha deş, haman kalxozın helen. Kimin çavraysniy, davarasniy ak'ucad atk'un, çina manatıb g'avcu deş. Ki uşaxaaşis pul ıxha deş, yine ince ıxha deş, aşağı yine yine devuru koy, insan milyoner iş. Haman adam yine zarplatayka sana. Adamiy nene işil işlemişxha vay? Mə'əllim kamışeşe. İşte şey. Ho. Mana Ramazan mə'əllim qarıyle qiyğa Ramazan mə'əllim direktorniy vorna. Ramazan mə'əllim qarıyle qiyğa mana ıxhana direktor. Məktəbdə izi qaldı. Silindi, tozu qaldı. Aman cavan havadar. Vətəndə gözü qaldı. Mane işile xabar hav'e, ögiyl yedarşin iş geeb dağam, bali suval vooxheniy vobey, 40 gün kar yı'q'əlne ha'a. Oncar yedar şaka mı bu mu de? Ha mali semiş ki gafı ezas. Şu şalabı ha'a vaykan jo bu kadar. Şalabı ha'a vaykan bezi jo ye həşde ha'a vaykan kimin şençe mışe bir şey qohoyşe, ilçe koyuk bir şey qohoyşe, xev vuxha deş oka asıncıga, osa asıncıga, aman. Aman Allah. Hule vukkana mani koyuk geri şunu ıxha, hule vukkana içe eşit eye Banavşa bacı işi vaka vaka. Siyasi bala kıdır zuşta karavaş olma şu zaka vaka. Ha? Kıdır şu cak vaka. De işte avayka. Mana şu lele hebe saatır lele sağra işen alır. Sağra. Хулена мана зака авдар кынна. Валла, мана кырай гьала бахтар ворна. Карныш. Османи бахтар да Осман. Шала къавшасма къарына шени нишисхъа мурадысхъа вихьес. АлябтӀа гьамани нишеенче къавшу шалаеенче, сашаллагь. Лелейли кӀилина, амма рагьматана Гьаджи къары. Леле рат гиде, манче инче кьыма. Мана Гьаджи тӀели хъана дишам манче. Валлагьи, хевын вахтыбыд хаӀдда йе, джели валла хаӀбба йе, хаӀбба зейенде, хаӀбба ши джовухайма, хаӀбба наврузбышил гьивайкан, хьеннийикъбышил гьивайкан, ибикарас. Анаханым халее шихьда аса, тӀеебагьа амамы ойкан савка къавайле деш, деш, гьаӀшде дешин, дагьа къаттитхынийн мамы. Дешин, Юсуф, джид адавас хыл хъаджад аху деш. Гьавуйни ыӀмрыке гаф гьаангъаӀ, мангъее эйгьен: закӀле кӀылвалий хаӀдда дагъамиваллабы къаджы. Манчихъа илдеекы, зы гьар караке разийра ворна. Ушахарше зас дёкканан гьаъа деш. Манбише йизда гьуӀрмат кьоба гьувааджи. Экбы-экбы засахъа абайлембы. Гьар караке кумаг гьаъан. Инджимиш ихьес гьайсар деш. Джо сагъба вухьнембы. Чухни дюньял эски сибыкий валла, сувале хъарыйле хъийгъа. Сувале хъарыйле хъийгъа, сабыр шукур Аллагьее гьувуйни пайыс. Нимаа геер рагьат ворна. Йыкьална шалаб апкӀынна. Гьаххъан хьинид аткӀынин, гыргын къайсалан хьидид чӀаврайхъа илеекуйид, гыргыда аткӀынин. Нимаа геер рагьатра ворна. Аллагьалхъа шукур. ХӀукуматее йизди едее эйгьенки: ай так горба горхан, гьаман пенсия гьеле вухьун, гьаман пенсия гьидёвуй гьаман кул-кулфат кана. Гьалджахъа мукъадебу, водун, дешин иляакамбы. Джан бала, гьайни едни манат зас хъивийхар. Сабыр шукур хӀукуматее гьайни пайыс. Yaşım çatıb 70-ə, təzdən düşdü başa. Yürəkdən xidmət etdim nənə-babaya. Ay balalar, balalar. Qız tək baxdım ata-anaya, tez düşdüm çətinliyə, dara. Ay balalar, balalar. Kənara çıxartdım balaları. Yürəkdən sevirlər oğlan qızları. Edirlər onlar mənə həmişə xidmət. Ay balalar, balalar. Şöhlə, Həcər, Gülara mənim gəlinlər. Yaddan çıxarmırlar məni nəvələr. Hər işdə nümunəyəm böyük-kiçiyə. Ay balalar, balalar. Къийнийни Муслагъни хивни хӀаӀкӀее гаф гьеъэ, наӀхуб къийнийна Муслагъна хив. Къийнийна Муслагъна хив нимаа хаӀб югба вобна. Джамаъат аткӀынийн, кӀыл хъивхьа. Джамаъат кӀылда аху. Юсуф, кӀыл хъихьайле халкьын мугьуббат дешин. Амма деш, гьаӀшде гьабкӀыний, хивни аӀреджаб гьабкӀыний дешин. ГьаӀшде гьамана телефон къыгъевчӀу, гыргынгъуни хылеб гьамана вобна, эхалхъамее манчика сана машгъулат алгьаъа. Дешин, хивни аӀрее халкьыхъад мугьуббат дешин. Ше йизди чоджар вобумбы захъаб, сагъба вухьнембы. Са хивее ар, сельсовет ворна, са Кочубейе директор ворна, мансанар Москвее ар нишина хаӀрна, йаӀхъбишда, автодорна. Сагъба вухьнембы, нена вобни чиге. Йизда даккыр геер, геер хизан авху касибра яшамишхьана инсан ыхьа, валла. Амма вушда кескина гаф гьеъэ. Гьоо. Якини едни хӀаӀкӀее. Геер касибра яшамишхьана кар ыхьа. Мебымыб гьабтӀу, едий дакк гьабтӀу, эмогълера шенбишинмыб ушахар чолхъа авху, доланмиш гьаас дагъам вухьа. Гьаманчихъа гора кул-кулфат йизди даккее отӀалъы. Зы эйгьенки, зы наӀна, эйгьенки, едий дакк нана етим ыхьа. Ман иште гьаджимысе эйгьенки Москвее йиджее закӀлей вакӀлемаа дарвалла къавджуна дешда. ХаӀбба дарвалла закӀлей вакӀле къавджу. НаӀъас? Амани даккини гъарибивалихъа, даккини четинивалихъа, отхьуний дехьайхъа. КӀылвалее манар хъалерчуна Мишлешхъа мактабеехъа. Зынар маа айхуна Мишлеш, нишени хивее ар. O yandan qardaş gəlir, sağ əlində saz gəlir. Vətən yada düşəndə gözlərimdən yaş gəlir.